Wah, ană čar kmar lăn ala anei, bi ih mâo asăp lăm, asăp mei dôk dôk, kiăng ruă ruê, mă klei hing, rim rim mông. Črei ñu, hŏng klei anei. Anăn Dega News anei lĕ, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă, leh thâo bhiăn, kơ klei hdĭp, kơ klei rim rim mông. Yua anăn ta hdĭp lăn ala anei, mâo mnuih mĭt wa. Đa lĕ, kơ mĭn klei hdĭp, băng yua kơ amĭ, băng yua kơ ama. Đa băng kơ ơi khua. Anăn tơlơi anăn yơh. Tơlơi anei yua đa ta kăp hŏk anăn kăp kơ hung yơh, leh dơ̆ng, leh tiak kơ mă. Anăn tơlơi anei lĕ mei mâo dah ti rim rim mông, kiăng thưr kơ ană ƀuôn sang ta, ană čar kmar ti lăn ala anei, ta ƀuh klă. Leh thâo bhiăn, leh bi tâm klă kơ ta ngă. Ñu čih mâo leh tui tui yua anăn ta pô. Anăn lu mnuih lăn ala anei, sa thâo khăn ôh. Đa lĕ yua kơ Mi, đa lĕ yua kơ Prăng. Đa lĕ kơ Trung Quốc, đa lu mta ta hĕ kơ yua. Sa bi păng klei anei bi sa lu mta. Anăn tơlơi hlâo hlâo kâo kiăng kčưm nao, hŏng klei wê wê. Lung hlâo kâo bơni kơ ih, hŏng klei mĭt wa khŏm đuôn, tar ƀar mnuih. Lăn ala anei, ih mâo năng, asăp mei dôk dôk anei, Dega News. Anăn mâo lu mơh ayŏng adei ta mâo bình luận mơ̆ng trang kơ mei lĕ, ruê hiư̆m pă yua, ih ƀu đĭ leh, kah Jrai News Free lĕ. Anăn klei anei kâo kiăng pơdah kơ ih, ih dlăng lĕ, kah Dega News anei, Jrai News Free kâo mâo đĭ đei ôh, yua kơ lĕ, yua kơ anăn dŏng phĕ ñu, klei Jrai lĕ, anăn ƀuh jia lu lĕ, ayŏng adei ah. Ih lăng lăm sa blan mei dŏng phĕ kơ tơgah lĕ, yak tui lĕ, ta mâo mơh. Ñu mă leh 65 đô lăm sa blan. Pơ ih đĭ lăm video ih ƀuh mâo ôh anăn. Lu ñu lĕ 100 đô, ih ƀuh yơh. Đa lĕ 80 đô, pơ ih dŏng phĕ ih ñu anăn kơ ta mâo dơ̆ng. Pơ prăk tơlơi wifi ih, prăk điện ih, ih ta mâo. Yua anăn mơ̆ng anăn tơlơi anăn kah anăn kâo čih hĕ. Anăn đĭ kah klei bi pro anei, kah Dega News anei. Hlâo dih lĕ kah hă, Jrai News. Jrai News Free hlâo dih. Anăn kiăng lĕ bi hĕ Jrai News Free anăn kâo bi jưh kơ anăn lĕ. Mâo trục trặc mơh kơ anăn cộng sản ñu bi jưh hĕ. Leh dŏng mei hơnei lĕ mei đĭ kah Jrai News Free. Anei Jrai News Free anei kâo bi jưh mơh. Mei mâo kăn abih leh mơh, kơ dih kơ đĭ leh mơh, kăn mei brei. Ñu điều chỉnh ñu trŭn kơ lĕ klei nua dơ̆ng. Anăn mei đĭ kơ anăn mơh, arăng lĕ anei mơh, mei dôk đĭ bruă anei lĕ kah Dega News. Yua anăn tơlơi anei mei kiăng dôk đĭ, mei hŏk đăk đĭ, băng mei wah đĭ ih mâo dlăng asăp mei dôk dôk anei. Lung hlâo hŏng klei mthưr kơ ană ƀuôn sang, kơ ană čar kmar ta pô ƀuh, kơ bruă ngă, leh dŏng hŏng klei bi hing, leh bi păng tŭn lum lăn ala anei. Yua anăn hŏng ară anei lăng yua hŏng lăn ala anei kơ ti ƀuh. Arăng lợi dụng, arăng plŏn bla ta luk mă. Mơ̆ arăng lĕ klei đăo, lu năm klei đăo, arăng yua klei đăo mơh anăn. Ñu kơ lu. Leh arăng nao hŏng klei keh kăt leh phiăn năm mnuih, lu mơh nao klei keh kăt. Arăng yua klei lợi dụng. Tôn giáo ñu lợi dụng mơh, nhân quyền ñu lợi dụng mơh. Yua hiư̆m pă ta thâo leh kơ ñu lợi dụng, ñu mplư mă, ñu mkơr mă. Ta rơbat hiư̆m pă, ta rơbat leh bi păng mă, ta nao klei ten, klei siti. Mrô sa, klei đăo, ta năm dlăng tơ arăng. Mrô dua, hŏng bruă đĭ čar, ta kăn dlăng Mi, ta kăn dlăng Trung Quốc. Kăn lăng Prăng leh. Yua kơ kâo kiăng pơdah kơ anăn, kâo pơdah kơ anăn lĕ bi păng ta lăng kơ ta pô. Ta thâo lăn ala săp mơh, lăn ala. Ta lăn dah, ta lăn dap săp ta. Yua anăn mnuih lăn ala anăn lu mnuih tŭ tual. Yua kơ kâo lĕ, đa lĕ dôk huĭ. Đa huĭ kơ djiê đa. Đa 70 thŭn leh 80 thŭn huĭ kơ djiê dơ̆ng mơh. Hiư̆m pă lĕ, ta hdĭp hlăm, ta ƀu khĭn pơdah mơh. Đa lĕ čiăng čê kâo tha, đa kâo kir ngă hiam mơh kơ kâo. Ƀuh Yuăn, mŭt hĭ kơ tŭ kơ Yuăn yơh. Ƀuh arăng rê ngă hiam, anei čiăng pơdah čiăng ngă ôh. Ƀu khĭn ruă ruê arăng čăm pia kơ ană ƀuôn sang. Ƀu khĭn ruă ruê klei đăo leh mơh. Ƀuh pai, ñu mâo pai, ƀuh hŏt, ƀuh hŏt, čiăng čê hdĭp. Leh dơ̆ng čŭt čhur dơ̆ng tơk pô mơh. Hlei mă bruă knŭk kna Yuăn tăm lĕ hiư̆m pă. Ƀing mâo tăm sia, ƀing tơ hđeh, ƀing tăm čiăng čê nao ƀơ̆ng mă prăk ñu ƀơ̆ng ngă mă sa, hlei mă teh. Đa ĕp mă mniê hiam ê đa. Ƀu kiăng hluh kơ ană ƀuôn sang ih lăng ayŏng adei ta đa. Thâo mă hlŏng kơ ñu pô. Ană biă ñu pô hơnei nao ngă bruă Đồng Nai, nao ngă bruă Arab Saudi. Ƀuh yơh. Lăn ala ñu abih, mâo ptê ñu djel. Tŭ pă ñu nao nao pơ să pă êng ñu kphê, plư dra dih plư dra anei. Pơ phŭn kha mơni pnăp pañ ñu nao. Ăt tơleh wa, yă. Mâo djuai mâo lăn. Anăn tơlơi anei mơi kăm thưr bi păng păng. Mơi kiăng ih mâo pran jua. Hăm pran jua. Tơlơi đăo ta dôk kiăng ta. Bruă đĭ čar dôk kiăng ta. Năm lĕ asa tơlơi đăo đĭ kâo ƀu kiăng kâo anei đăo, đăo đĭ kâo anei. Đăo, đăo Ơi Adai đuč. Bruă đĭ čar ai ñu ƀu djŏ ih soh. Klei đăo hŏng bruă đĭ čar ñu jing sa đuč. Yuăn pia pơhiăp Yuăn ñu yua chính trị. Vì tôn giáo ñu đi đôi. Tơdah ih lĕ sa tôn giáo đuč, anăn ih ƀu kiăng ngă chính trị, anăn kơ̆t ih čơbŏng. Klei đăo ih mâo, anei lu ayŏng adei ta, ñu lĕ ih ruă ruê kơ ƀu djŏ ôh, miêt ñu wa ñu ƀu lư ah. Anăn ñu lĕ. Pơ ta anei đăo yua arăng mă lăn ala, pơ Mi đăo arăng mă lăn ala. Sa. Dua dơ̆ng. Ta anei yua arăng mă, ta lĕ arăng pĕ juăt ta đăo hlei keh ka. Pơ Mi anăn hlei ñu ngă ñu lĕ khua anăn. Ñu mă lĕ ka. Anăn yơh, ta tơwăl ƀă đei. Aê Diê ñu bi jing dŭm tơpul mnuih. Brei ih thâo. Kyâo tâo dŭm ta anăn. Arăng bruă čah dăm. Ñu mâo čih dăm kŏ, dăm čŭ, dăm kñi, ñu khŏm mâo tơpul ñu mơh. Pơ ta hiưm pă lĕ, ta ƀu kiăng ôh tơpul ta, nao dôk hŏng tơpul Yuăn anăn. Ih ană Yuăn hă, kiăng mâo tơpul Yuăn. Mi gơ̆ bruă tơpul Mi gơ̆. Boh lăn kơ mâo ruă ruê brei ih thâo. Brei ih jing sa đuč. Samơ̆ mnuih hdĭp ñu khŏm mâo tơpul ñu. Čĭm ñu mâo ruh, anei yơh. Hdăm ñu mâo măn. Yơh mơh hdăm nao dôk hdăm rông čĭm. Mâo mơh. Mjia nao dôk ană jrang. Jruah nao dôk ană rmô mâo mơh. Rmô gơ̆, dăng rmô, ƀâo gơ̆, dăng ƀâo gơ̆. Ñu thâo dôk, ñu pŏk, ñu thâo čĭm, ñu mâo mnuih nao mâo đăo. Yua anăn arăng mâo tơpul. Kyâo tâo yơh, ta lĕ. Mâo kyâo kĭk, kyâo răng. Anei yơh, kyâo čuar, lu mta kyâo mơh. Ƀu djŏ ta đăo yua kơ arăng, pih păng Aê Diê ñu brei leh kơ ta. Ta ƀu ngă ta ƀu kâo. Ta lĕ ƀuh čiăng čê kâo dôk mă kơ Yuăn mơh kâo. Yuăn ñu bruă Yuăn ñu. Ih ƀuh mơ̆ Yuăn ñu pha ria kơ ană čih brei ta. Klĭ kliăng msĕ mơh, klei hiăp. Ñu pha ria. Đa lĕ mâo yua anăn mâo čŭ, mnuih čŭ, mnuih kŏ anei. Mnuih ta yơh mâo mnuih kŏ, mâo mnuih čŭ, mâo mnuih mriăng, mâo mnuih čŭ. Yua anăn ta lĕ kiăng pơknar hŏng arăng, ih kiăng. Aê Diê ñu rơ̆k jing soh, ta thâo. Ta khăm mâo krăn, ta thâo knông kơ ta. Đup či deh yơh. Ană mnuih ta rơ̆k jing kơ mâo ƀiên sô kơ mơ̆n. Kơ ta hiưm pă mâo sô kơ ta. Klei anei hdĭp ta ƀing Yuăn. Nao pơ Mi, nao ngă hĕ Mi dơ̆ng ta. Anei kơ mâo ayŏng adei plei pla ta dôk pơ Mi, kiăng lui hĕ knông črê ta. Tui hĕ knông Mi dơ̆ng, ngă knông đah kơi dơ̆ng. Hiưm ta mnuih Mi, ta kiăng tui Mi. Bruă Mi gơ̆, gơ̆ knông kiă kơ ma. Bruă gơ̆, gơ̆. Pơ ta, ta knông ta, ta mâo wăt. Yuăn yua phong tục tập quán. Lĕ bhiăn ta pô, ơi yă ta pô, ta khăm mâo knông ta pô, mơ̆ lăn čar ta pô. Lĕ bhiăn anei yơh yua, kơ pih păng. Yua kơ̆t arăng tưm yơh, yua anăn kho báu đang, kơ̆t arăng kiăng. Kho báu đang anăn lĕ, ta lĕ. Anei arăng lui dram gơnam anei yơh. Ơi yă, ta kiăng thâo lĕ klei bhiăn ta. Ơi yă ta kơ̆t yơh, thâo ơi yă tưm. Ƀing čing čeh ta, klei bhiăn ta. Arăng tưm ta kiăng arăng thâo. Čeh tŭk ta anei, čeh tang ta anei. Čing rŭng rĭng, djăp čing, djăp lŏ čing. Djăp mta čing yơh. Akă, tnăp anei yơh. Troi. Klei bhiăn anei čih brei ta. Wăt ta kiăng lui hĕ pih anăn dơ̆ng. Či ƀai phong tục ta, či ƀai tập quán ta. Ih ƀuh anei kơ tui kơ krĭng kmei, krĭng kơ pơkăn kơ pơthâo riêng krĭng Gia Lai lĕ, arăng hiu blei ñu yua anăn mĭu, anăn, trah kyâo anăn. Sô anăn, arăng dŏng kơ pơsat, đa ngă rup kra, đa ngă rup mnuih, pă kơ krĭng kmei arăng hiu blei. Anăn, 96, 97 anăn. Arăng hiu blei lăm hbĕ anăn 100, 100, hlâo anăn, anei anăn 1 triệu. Trah hlâo, anei 1 triệu. Anăn sô mơh ñu blei, anăn brâo kăn blei. Kơ̆t ñu blei anăn, ñu blei anăn lĕ ñu kiăng pia kơ lĕ bảo tàng kơ dih. Ñu lĕ ñu anăn, ñu lĕ phong tục ñu, ƀing Yuăn ñu lĕ ñu blei. Lĕ akă tui ih ñu blei mơh. Khĭt ia pơčah ih ñu blei mơh. Čing hluh ih ñu blei mơh. Ih ƀuh yơh. Ñu blei kơ̆t, ñu ƀu djŏ ñu blei ñu ngă kơ̆t ñu blei yôm anăn lĕ ñu dôk dưm kho bảo tàng ñu dih. Ñu pơdah ƀĕ thế giới ñu anei ƀuh yơh, phong tục tập quán Việt Nam mơ̆ng anei. Ƀuh ƀing ñu pĭn hŏng phong tục anăn ñu. Ñu ơi yă ñu phŭn pô ñu lĕ ñu jing anei dơgrei. Ih ƀuh mơh klei adoh anăn lĕ. Hiưm pă mâo tŭ sar ñu lĕ. Mia pluh đĭ čư̆, mia pluh trŭn mơ̆ng ia. Ñu thâo mboh ñu pčeh Yuăn. Ta mâo thâo mboh. Ta ơi yă ta mnuih. Mĭt wa. Anăn mơ̆ng ha anei lĕ ƀing ñu ha anei ñu khŏm ta, pih păng ƀuh ñu kiăng pơlĭn hĭ phong tục tập quán ta. Ta mă mâo phong tục tập quán anei kah, ta tui kiăng kơ bruă lăn čar ta pô. Čar ta pô, phŭn kha ta pô. Tơdah ta ƀuh, ta lui hĭ phong tục klei bhiăn ta anei lĕ, ta ƀu dưi mâo ti čar, mâo lăn čar. Yua kơ arăng mă bruă arăng mâo phŭn kha. Ñu anăn mơ̆, anăn tơlơi anei ta tam tual ôh. Mrô anei kâo pĭt pang kâo bơni, ih mâo tui duah dê tơña tui kâo mâo lĕ anei. Ta lĕ bruă ta, ta lĕ kiăng mâo phŭn bruă tha ta. Čĭm, ñu mâo hruh mnuih, ta lĕ hdăm ñu mâo mơ̆ng. Mnuih ñu mâo pôl, mâo knŏng djuai ñu. Ta ƀu djŏ ta dôk hŏng Mi, ta tui hŏng Mi. Dôk hŏng Yuăn, ta tui hŏng Yuăn. Yuăn ta hdăm ta tui. Ta lĕ kliăng dah tak ta, ta čri pê ta pô. Čri čri đe phna čri sa đuč. Pơ ƀing Yuăn, Yuăn ñu pha Yuăn, ñu mă ta knŏng ƀuh Yuăn. Knŏng mă, Mi ñu mă knŏng mă, ñu kiăng ta gơyên, mă drah, kiăng ta drah. Anăn mâo anei kâo pơčih tui anăn dơ̆ng anei, anăn mâo kâo ră wê lu lŏ dơ̆ng hăng anei hưn, brâo, Dega News, kâo brei lăng ƀuôn sang ta, kâo lăng hĭt tŭ mông. Hơget mei hiăp ta ƀu djŏ ôh kâo pap mñê, ih lĕ, ih yâo lĕ, thêm drei, kâo hiăp anei, brei mâo pran jua rĭm rĭm mông. Dah đĭ, leh dơ̆ng ih đăng ký, leh dơ̆ng subscribe lu.